Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Ko e faahi tapu nei, kua fakamooli tuai he fono he tau ikipule falu tau hikihikiaga ke he tau matafakatufono ke lata mo e puhala tū, ke fakatatai mo e hikiaga kua kitia ki Niu Silani he mahina ha Mati he tau nei. Ua e hikiaga foou ne kua talahau he faahi gahua leoleo, kua manako ke mailoga he tau tagata. Fakamua ko e tau fakatokaaga ke lata mo e tau peleoafi ne kua afe ke he faahi hema, ke fakatai ki a lautolu kua amanaki ke afe ke he faahi matau. Ko e matafakatufono tuai ne kua taute ke lata mo e tau peleoafi kua afe ke he faahi hema, ke fakaatā e hala ke afe e peleoafi kua hau he faahi matau. Ko e hikiaga ke he magaaho nei, ko e tau peleoafi ne kua o mai he taha faahi ne kua amanaki ke afe ke he faahi matau, kua lata ke tū mo e fakatali ke afe hake fakamua e peleoafi kua fakamailoga ke afe ke he faahi hema. Pihia e fakatokaaga ke lata mo e tau matakavi kua fita ni he fakatūtū e tau lapa fakamailoga tuga e tau stop sign, po ke give way sign. Ko e hikiaga ke ua aki ke lata mo e tau matakavi ne nākai ha ha i ai tau lapa fakamailoga mo e kua fakahigoa ko e tau T intersection. Fakatai ke he hala ki Fualahi. Ko e magaaho nei kua mailoga kaeke kua taha e peleoafi ne kua ha ha ke he puhala tū, kua fakaaoga laulahi he tau tagata ne manako ke afe ki Fualahi. Mo e taha e peleoafi ne hau i Fualahi, kua mahani ke fakatali e taha peleoafi ke hau mua e motokā mai i Fualahi. Ko e hikiaga foou he magaaho nei ke fakatali e peleoafi ne hau i Fualahi ke afe mai mua e taha peleoafi he puhala tū i luga he T. Talahau e takitaki leoleo ko e amanaki ke fakailoa laulahi ke he tau hikiaga nei, ke iloa he tau tagata mo e tau amaamanakiaga ke fakagahua ke he aho 1 ia Oketopa, kaeke kua holo mitaki e tau fakaholoaga. Kua holo ki mua e tau fakaholoaga ke he faahi malolō tino mo e taha fakaholoaga ke lata ia mo e tau fanau fakaako ke moua e fakamailoga ekekafo. Talahau he ekekafo lahi he faahi malolō tino ko Eddie Akauola. Ko e mitaki he fakaholoaga nei kua maeke ke he tau fanau nei ke moua e tau fakaakoaga ke he tau puhala kua gahua e faahi malolō tino i Niue mo e fakatatai atu ke he tau motu ne o mai ai a lautolu. Ka e pehē foki a ia, ko e fai mena moua foki a Niue ha kua totogi ni he tau fanau nei ha lautolu a tau puhala mai ke he motu. Pihia ni mo e tau mena fakamole ka nonofo ke he motu. Nākai fai tupe e fakatufono kua fakamole ki ai. Tokoua e ekekafo he magaaho nei ke he motu kua fenoga mai he taha aoga pulotu i London i Pelitania Lahi. Ne pehē mai e taha he tau fanau fakaako ekekafo nei, kua manako ke o mai ki Niue ha kua logona tala. Mo e manako ke iloa laulahi foki e tau fakaholoaga he motu. Ti fiafia kua talia he faahi malolō tino ke hoko mai. Kitia mo e mailoga foki e tau lagomatai mai he tau tagata gahua ke he faahi gahua, ke maeke ke fakatutala ai foki mo e tau tagata he motu kua o atu ke kumi lagomatai malolō tino. Talahau a Aidan Pierce, kua fiafia lahi a ia ha kua mafola e nonofo mai ke he motu ha ko e fulufuluola mo e nākai mafiti lahi ke fakatatai ke he falu motu. Ko e taha mena foki kua fiafia a ia ke gahua fakaako ekekafo ha ko e manako ke fina atu mo e kitia falu motu ke he lalolagi. Kaeke kua oti e magaaho gahua fakakū mai ke he motu to o atu ke he motu ko Samoa, ke moua foki falu fakaakoaga laulahi, ka e fakaaue ki a Niue ha kua talia e ole mo e amanaki ke loga foki e tau fanau fakaako ekekafo ke o mai ke he motu ke he tau aho i mua. Kua fakailoa atu ai he matakau Federation of International Touch e tau hikihikiaga ke he fakaholoaga pele lakapi tau amo kua fakatoka ke lata ia mo e mahina Oketopa ki Niue he tau nei. Ko e tau manatu fakakite ha lautolu nei ha kua ole e matakau ha Niue, ha ko e falu a tau mena kua nākai hagahaga mitaki mo e moua ke lata mo e tau motu kua amanaki ke hohoko mai ke he fetoko lakapi tau amo ti kua manako ke hiki ai ke he mahina ha Iulai 2013. Tolu e kakano kua fakakite ki ai, fakamua ha ko e gagao dengue fever ne moua he motu mo e nākai la oti ia. Ke ua aki ko e tau puhala vakalele kua nākai maeke ke moua, ke lata mo e tokologa ia lautolu na ka hohoko mai ke he motu, ti pihia foki ko e vakalele ke ua aki ke lata mo Niue, nākai kamata ato hoko e mahina ha Me he tau ka hau. Ko e tau mena nei ne kua fakakite e Niue nākai maeke ke fakahoko e tau pele ke he motu he tau nei. Ko lautolu e matakau fakatoka gahua, ko e ofisa fenoga evaeva kua pehē a lautolu, lahi e tau fakatutalaaga ke lata mo e fakaholoaga nei ti kua fifili, kua mitaki ke fakatolomaki e fakaholoaga ke he tau ka hau. Ha kua tokologa a lautolu e tau matakau pele kua amaamanaki ke hoko mai ka kua puke e tau vakalele, ha ko e tau fakaholoaga ke he tau tagata kua fita e taute ke he tau fenoga mai ke lata mo e mahina ha Oketopa. Mitaki ke fakatolomaki ke moua he komiti gahua mo e tau matakau kua lago e fakaholoaga ki ai, ke moua taha magaaho ke taute fakamitaki e fakaholoaga nei. Nākai la moua e fakamailogaaga ke he aho ke fakahoko e feua nei he talahau e lautolu, ka e onoono ke he tau magaaho nākai tokologa e tau tagata fenoga evaeva ke he motu, mo e onoono atu foki ke he okioki aoga he tau fanau aoga. Ko e fakaholoaga nei, mo e tau amaamanaki he tau magaaho kua mole, ko e lima e motu ke hoko mai ke lata ia mo e feua nei, ko Papua New Guinea, Samoa, Toga, Tuvalu, mo Niue. Fakahiku e tau vala tala tutupu, ko e pogipogi i ne afi 12 e fanau fakaako tā fale mai he Auckland University of Architecture ne o atu mo e fakatutala, mo e fakatufono ke he tau manatu he tau lilifu mai he Fono Ekepule he motu, ke he taha fale fono foou, ko e heigoa e kitiaaga ha lautolu. Lahi e tau manatu fakakite he tau lilifu he fakatufono he aho, mo e tau lilifu ekepule he motu kua manako ke talaga taha fale, ke mailoga ko e fale Niue, fakakite e fale ko e taha he tau taoga he motu, mo e mailoga e omaiaga ti pihia mo e vagahau motu. Ke haofia e tau manatu oti nei ke he magaaho ka talaga e fale mahuiga nei he motu. Ko e tau fakataitaiaga he fakatufono ke talaga e taha fale ke he matakavi ne toka e aoga he tau fanau ikiiki, ha kua manako ke hiki ke he taha matakavi foki. Nākai hagahaga kelea, mai he tau lekua tupu fakaofo tuga ia e peau tolotua mo e falu mena foki. Pehē e tau takitaki he tau fanau fakaako nei, ko e ha laua maamaaga ke he manako he fakatufono ke tumau e mailogaaga he tau puhala fakamotu mai he vahā ke hoko ke he vahā i mua. Ke haofia ai e tau fakakiteaga nei ke he magaaho ka talaga ai e fale fono foou. Fiafia foki a laua mo e tau fanau fakaako ke hoko mai ke he motu, amaamanaki ke fai fakakiteaga mitaki a lautolu ka moua mai he tau manako he fakatufono mo e motu. Ko e tau fanau fakaako kehekehe he tau motu ha lautolu ne o mai ai, ka ko e tau manatu auloa kua lata ni e fale fono ha Niue, ke kitia ko e fale Niue ke lata mo e tau Niue. Amanaki a lautolu nei ke talaga e tau palana ha lautolu mo e liliu mai ke fakakite ke he fakatufono Niue. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, nonofo ā mo e mafola.